ᱮ ᱜᱚ, ᱮ ᱜᱚ᱾ ᱮ ᱜᱚ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱪᱮᱫ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱡᱩᱛ ᱫᱚᱢ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ? ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ? ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ? ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱮ ᱞᱟᱭ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱮ ᱵᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱮ ᱦᱮ, ᱮ ᱦᱮ, ᱮ ᱦᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱚᱱᱛᱮ ᱢᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱜᱩᱰᱩ ᱫᱚ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱷᱩᱜᱟᱹᱜ ᱪᱚᱝ ᱠᱟᱱ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱵᱷᱩᱥ ᱜᱩᱰᱩ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ ᱵᱟᱥᱮ? ᱦᱮᱸ, ᱥᱮᱬᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱜᱚᱴᱟ ᱵᱷᱩᱜᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ᱾ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱵᱷᱩᱥ ᱜᱩᱰᱩ ᱦᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱠᱷᱩᱵ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱚ ᱦᱮᱦᱮᱞ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱵᱟᱥᱮ? ᱟᱫᱚ ᱜᱚᱴᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ, ᱵᱷᱩᱜᱟᱹᱜ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ᱾ ᱟᱠᱟᱫ ᱫᱚ᱾ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮᱞᱟᱝ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱞᱟᱝ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱞᱮᱜᱮ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱢᱟ, ᱫᱮ, ᱢᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱢᱮ, ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱨᱮ᱾ ᱟᱢ ᱦᱟᱯᱟ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱢᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱫᱟᱹᱲ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜᱼᱟᱭ ᱱᱩᱭ ᱜᱩᱰᱩ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱛᱟᱭᱟᱹᱧ᱾ ᱚᱛᱟ ᱫᱟᱲᱟᱭᱟᱢ ᱛᱚ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱡᱟᱢᱯ ᱢᱮ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱫᱷᱚᱨᱚ ᱡᱮ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱡᱟᱢᱯ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱢᱮ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱡᱟᱢᱯ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱤᱭᱮᱞ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ᱾ ᱟᱞᱚᱢ ᱨᱤᱭᱮᱞ ᱪᱟᱞᱟᱜ, ᱤᱧ ᱛᱟᱲᱟ ᱦᱚᱪᱚᱧ ᱢᱮ᱾ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ, ᱦᱟᱱᱛᱮ᱾ ᱠᱩᱨᱤᱡ ᱵᱷᱩᱜᱟᱹᱜ᱾ ᱵᱷᱩᱜᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ, ᱛᱮᱯᱮᱫ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟ᱾ ᱮ ᱜᱚ, ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱜᱩᱰᱩ ᱵᱷᱩᱜᱟᱹᱜ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱤᱞᱤ ᱵᱤᱧ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱩᱰᱩ ᱫᱚᱠᱚ ᱦᱮᱦᱮᱞ ᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱥᱮ? ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱧᱟᱢ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱛᱮᱯᱮᱫ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱥᱮᱫ ᱞᱟᱝ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱦᱮᱛᱤᱭᱟ, ᱵᱷᱚᱛᱟᱲ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱜ ᱵᱟᱹᱫᱽ ᱨᱮᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱛᱟᱲᱟᱣᱮᱜᱼᱟ? ᱥᱟᱞᱟ, ᱠᱷᱚᱛ ᱠᱚᱢᱟ ᱛᱚ ᱟᱹᱣᱨᱤᱧ ᱜᱤᱰᱤᱭᱟ᱾ ᱠᱷᱚᱛ ᱡᱩᱫᱤ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ ᱵᱟᱹᱫᱽ ᱨᱤᱧ ᱜᱤᱰᱤᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱭ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱤᱱ ᱢᱩᱞᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮᱢᱟ ᱵᱟᱝᱟ, ᱢᱩᱞᱤᱭᱟᱹᱭᱟᱹᱧ ᱡᱩᱫᱤ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ ᱮ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣᱮᱜᱼᱟ? ᱥᱮ ᱯᱟᱞᱮ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱜᱩᱨᱤᱡ ᱠᱷᱚᱛ ᱠᱚᱭ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣᱮᱜᱼᱟ? ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸᱛᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱜᱮ᱾ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱜ ᱟᱲᱮ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱜᱩᱰᱩᱭ ᱞᱟᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱜᱩᱰᱩᱢ ᱞᱟᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱟᱲᱮ ᱱᱤᱦᱟᱹᱛᱤᱧ ᱵᱷᱚᱨᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱢᱮᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱯᱤᱧ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱮ ᱜᱚ, ᱦᱮᱸ? ᱚᱰᱚᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱚᱰᱚᱠ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱢᱩᱥᱟᱹᱨ ᱠᱚ ᱚᱰᱚᱠ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱜᱼᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱨᱮ ᱜᱩᱰᱩ ᱛᱟᱲᱟᱣ ᱠᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ? ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱷᱚᱡ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱛᱟᱲᱟᱣᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱷᱚᱡ᱾ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱲᱟᱣ ᱠᱚᱣᱟ? ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ? ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱮ ᱛᱟᱲᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱛᱟᱲᱟᱣ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱡᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱚᱜ ᱛᱟᱭᱟ ᱟᱡᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ, ᱜᱩᱰᱩ ᱵᱷᱩᱜᱟᱹᱜ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱩᱱ ᱡᱷᱟᱹᱞᱮᱢ ᱛᱟᱲᱟᱣ ᱦᱚᱸ, ᱠᱮᱫᱟ? ᱚᱱᱟ ᱦᱮᱦᱮᱞ ᱛᱟᱲᱟᱣ ᱦᱩᱭ ᱯᱚᱨᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚ ᱠᱩᱠᱩᱡ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚ ᱠᱩᱠᱩᱡ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ? ᱴᱷᱤᱠ ᱪᱩᱯᱤ ᱛᱮᱫ ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱢᱩᱥᱟᱹᱨ ᱛᱮᱫ ᱴᱟᱴᱠᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱢᱯ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱫᱚᱱ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱫᱟᱹᱲᱟ, ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱟᱜ ᱠᱩᱫᱟᱹᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ᱾ ᱤᱧ ᱠᱩᱫᱟᱹᱣ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱠᱩᱫᱟᱹᱣ ᱥᱟᱵ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱟᱢ ᱫᱚᱧ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱮᱢ ᱟᱲᱟᱜ ᱮᱭᱟ ᱥᱮ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱨ ᱧᱮᱞᱟᱢ ᱦᱟᱸᱜ, ᱜᱩᱰᱩ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱩᱛᱩ ᱦᱚᱪᱚ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ? ᱟᱢ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱠᱚ ᱢᱮ ᱰᱷᱩᱨᱩ ᱰᱷᱩᱨᱩ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱛᱮ ᱠᱷᱚᱡ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱠᱚ ᱢᱮ᱾ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱢᱟ ᱫᱚᱱ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱢᱮ, ᱡᱩᱫᱤ ᱦᱚᱸᱧ ᱢᱟᱜᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚᱱ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱢᱮ ᱡᱩᱫᱤᱢ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱮ, ᱦᱮᱸ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱚᱨᱚᱝ ᱟᱢ ᱢᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱᱤᱧ ᱢᱟᱜ ᱢᱮᱭᱟ, ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱜᱩᱰᱩ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱯᱩᱪᱤ᱾ ᱮ ᱜᱚ, ᱜᱚᱡᱚᱜ ᱫᱚ᱾ ᱵᱟᱝᱟ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱟᱢ ᱜᱚᱡ ᱜᱚᱫᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚ ᱱᱚ! ᱭᱟ, ᱮ ᱵᱷᱚᱛᱟᱲ, ᱵᱷᱚᱛᱟᱲ, ᱵᱷᱚᱛᱟᱲ᱾ ᱭᱟ, ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱛᱟᱲᱟᱣᱮᱜᱼᱟ ᱱᱚᱰᱮ? ᱪᱤᱞᱤ ᱜᱩᱰᱩᱢ ᱛᱟᱲᱟᱣᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱪᱮᱭᱟ? ᱮ ᱦᱮ, ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟᱢ, ᱜᱩᱰᱨᱟᱹ? ᱜᱩᱰᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱛᱟᱲᱟᱣᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱜᱩᱰᱨᱟᱹ᱾ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱢᱮ᱾ ᱟᱫᱚ, ᱦᱮᱸ? ᱜᱩᱰᱩ ᱜᱮᱞᱟᱝ ᱛᱟᱲᱟᱣᱮᱫ ᱠᱚᱫᱚ᱾ ᱮ ᱜᱚ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱨᱚᱲ ᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱜ ᱢᱮᱭᱟ ᱢᱟᱥᱮ? ᱟᱢ ᱫᱚ ᱛᱷᱤᱨ ᱠᱚᱜ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱤᱧᱟᱜ ᱡᱚᱵᱟᱵ ᱮᱢ ᱢᱮ᱾ ᱤᱧᱟᱜ ᱟᱲᱮ ᱵᱷᱚᱛᱟᱲ ᱪᱟᱜ ᱮᱢ ᱛᱟᱲᱟᱣᱟ? ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱮ, ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱮ, ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱮ᱾ ᱜᱩᱰᱩ ᱫᱚ ᱜᱩᱰᱩ ᱜᱤᱧ ᱛᱟᱲᱟᱣᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱜᱩᱰᱨᱟᱹ? ᱜᱩᱰᱩ ᱫᱚ ᱜᱩᱰᱩ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱢᱤᱡ ᱜᱩᱰᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱟᱢᱤᱡ ᱜᱩᱰᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱤᱧᱤᱡ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱟᱹᱫᱽ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ? ᱤᱧᱤᱡ ᱜᱩᱰᱩ ᱜᱮ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ? ᱚᱸᱰᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ, ᱦᱮᱦᱮᱞ ᱠᱟᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱩᱱᱤᱧ ᱞᱟᱜᱟ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱢᱟᱜ ᱟᱲᱮ ᱨᱮ ᱵᱚᱞᱚᱭᱮᱱᱟᱭ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ? ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱩᱱᱤᱜᱤᱧ ᱛᱟᱲᱟᱣ ᱩᱴᱠᱟᱹᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱚᱞᱚᱭᱮᱱᱟᱭ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱫᱷᱟᱲᱟᱯ ᱛᱮ ᱱᱟ ᱚᱰᱟᱣᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱫᱷᱟᱲᱟᱯ? ᱭᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱲᱮ ᱛᱤᱧᱮᱢ ᱠᱷᱟᱨᱵᱟᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱲᱟᱣ ᱛᱮᱢ ᱠᱷᱟᱨᱵᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱚ ᱱᱚ! ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱧ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱟᱢ ᱜᱩᱰᱩ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱤᱫᱤᱭᱮᱢ᱾ ᱟᱢ ᱜᱩᱰᱩ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱤᱫᱤᱭᱮᱢ, ᱤᱠᱷᱟᱹᱱ ᱵᱷᱚᱛᱟᱲ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱢ ᱛᱟᱲᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱛᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱲᱮ ᱛᱟᱨᱟ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱮ ᱜᱩᱰᱨᱟᱹ, ᱦᱮᱸ? ᱚᱱᱮ ᱡᱮ ᱵᱟᱨᱥᱤᱧ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱰᱟᱝᱨᱤ ᱟᱞᱮ ᱰᱟᱝᱨᱤ? ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱵᱟᱲᱜᱮ ᱵᱚᱞᱚ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱚᱞᱚ ᱞᱮᱱᱟᱭ? ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟᱢ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱤᱧ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱫᱮ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱩᱱᱤ ᱡᱮ ᱡᱷᱟᱹᱱᱴᱤ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱞᱮᱫ ᱫᱚᱭ, ᱚᱱᱟ ᱡᱷᱟᱹᱱᱴᱤᱢ ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱞᱮᱫᱼᱟ ᱵᱟ? ᱦᱮᱸ ᱛᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱢ ᱢᱮᱛᱟ ᱦᱟᱫᱤᱧᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱦᱚᱴᱚᱣᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ᱾ ᱢᱮᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱤᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱚᱰᱮᱧ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱤᱧᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱮ ᱜᱚ, ᱩᱱᱤ ᱜᱩᱰᱨᱟᱹ ᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ, ᱟᱢ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱪᱚᱞᱚ ᱜᱚ᱾ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨᱫᱟᱨᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱷᱚᱵᱚᱨᱫᱟᱨᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱞᱚᱢ ᱛᱟᱲᱟᱢᱟ᱾ ᱠᱩᱰᱤᱢ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱫ ᱛᱤᱧᱟ? ᱵᱟᱹᱧ ᱤᱫᱤᱭᱟ ᱢᱟᱱᱮ? ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱹᱧ ᱤᱫᱤᱭᱟ ᱢᱟᱱᱮ? ᱠᱩᱰᱤ, ᱠᱩᱰᱤ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱦᱮᱛᱟᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱩᱰᱤ ᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱟᱲᱮ ᱛᱤᱧᱮᱢ ᱵᱮᱠᱟᱨ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱟᱢ ᱵᱮᱥ ᱴᱷᱤᱠ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱢ ᱛᱟᱲᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱵᱷᱚᱛᱟᱲ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱢ ᱛᱟᱲᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱷᱚᱛᱟᱲ, ᱚᱱᱟ ᱤᱧᱮᱢ ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟᱹᱧᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ? ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜ ᱟᱹᱧ ᱜᱩᱰᱨᱟᱹ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜ ᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱢ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱟᱛᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚᱧᱟᱢ ᱛᱚ? ᱭᱟ, ᱤᱧ ᱱᱚᱰᱮᱧ ᱵᱷᱟᱛᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱢᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱚᱰᱮᱢ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱟᱛᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱲᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟᱹᱧ ᱢᱮ᱾ ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱵᱮᱥᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱢ ᱡᱟᱦᱟᱸᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱤᱧᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱮ ᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱡᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱡᱷᱟᱹᱱᱴᱤ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱟᱠᱟᱱ ᱫᱚ, ᱟᱯᱮᱭᱤᱡ ᱰᱟᱹᱝᱨᱤ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱞᱮᱫ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ, ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱱᱚᱣᱟᱧ ᱵᱷᱟᱛᱟᱣ ᱛᱟᱢᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ? ᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱤᱞᱳᱜᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱤᱞᱳᱜᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱨᱮ ᱯᱟᱨᱚᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱤᱧᱟᱜ ᱢᱮᱫ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱚᱨᱚᱢᱮᱢ ᱫᱮᱠᱷᱟᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱹᱧ ᱜᱚᱨᱚᱢᱮᱢ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣᱟ ᱢᱟᱱᱮ? ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣᱟ ᱢᱟᱱᱮ? ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱚᱨᱚᱢᱮᱢ ᱫᱮᱠᱷᱟᱭᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣᱟ ᱢᱟᱱᱮ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱴᱟᱭᱤᱴᱟ, ᱰᱷᱤᱞ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱢᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱴᱟᱭᱤᱴᱟ? ᱵᱟᱝ᱾ ᱟᱞᱚᱢ ᱴᱟᱭᱤᱴᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱧ ᱴᱟᱭᱤᱴᱟ ᱢᱟᱱᱮ? ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱹᱧ ᱴᱟᱭᱤᱴᱟ ᱢᱟᱱᱮ? ᱦᱚᱠ ᱜᱮ ᱤᱧᱟᱜ ᱟᱲᱮᱢ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱜ ᱴᱟᱭᱤᱴ ᱧᱮᱞ ᱛᱮᱢ ᱵᱚᱛᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱭ? ᱮᱱᱟ, ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱴᱷᱤᱠ ᱦᱚᱲ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱫᱚᱠᱤᱱ ᱛᱟᱯᱟᱢᱟ ᱥᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫ? ᱴᱟᱭᱤᱴ ᱢᱮ, ᱤᱧ ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱹᱧ ᱴᱟᱭᱤᱴ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱟᱢ ᱠᱷᱚᱡ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤᱧ ᱴᱟᱭᱤᱴᱟ᱾ ᱫᱚᱱ ᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱴᱟᱭᱤᱴᱟ᱾ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨᱫᱟᱨᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱢ ᱵᱷᱟᱛᱟᱣ ᱛᱤᱧᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱢ ᱵᱷᱟᱛᱟᱣ ᱛᱤᱧᱟ, ᱟᱯᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱩᱰᱤ ᱛᱮᱜᱤᱧ ᱞᱟ ᱩᱴᱠᱟᱹᱣ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱞᱟ ᱩᱴᱠᱟᱹᱣ? ᱞᱟ ᱩᱴᱠᱟᱹᱣ ᱛᱟᱢᱟᱧ᱾ ᱞᱟ ᱩᱴᱠᱟᱹᱣ? ᱞᱟ ᱩᱴᱠᱟᱹᱣ ᱛᱟᱢᱟᱧ᱾ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱜᱩᱰᱩ ᱛᱟᱲᱟᱣ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟᱢ? ᱵᱷᱚᱛᱟᱲ ᱛᱤᱧ ᱧᱩᱛᱩᱢ᱾ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱤᱧᱟ? ᱛᱟᱲᱟᱣ ᱫᱩᱧ, ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱤᱧᱟ? ᱵᱷᱚᱛᱟᱲ ᱛᱤᱧ ᱧᱩᱛᱩᱢ, ᱪᱮᱫ ᱛᱟᱲᱟᱣ ᱮᱢ ᱫᱩᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱤᱧᱟ ᱭᱟ? ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱵᱟᱝᱟ, ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱤᱧᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ? ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱦᱟᱯᱮ, ᱦᱟᱯᱮ, ᱪᱮᱫ? ᱮ ᱜᱚ, ᱮ ᱜᱚ, ᱪᱮᱫ? ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱢᱮ, ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱯᱟᱹᱪᱤᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱢᱮ᱾ ᱢᱟᱭᱟᱢ? ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱯᱟᱹᱪᱤᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱯᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱹᱞᱤᱧ᱾ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱢᱮ, ᱱᱩᱭ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱛᱟᱣᱟᱜ ᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱚᱱᱛᱮ ᱠᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱯᱟᱹᱪᱤᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱯᱟᱹᱪᱤᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱧᱟᱜ ᱠᱩᱰᱤ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱛᱮᱢ ᱫᱷᱚᱢᱠᱟᱱᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ? ᱠᱩᱰᱤ ᱦᱳᱭ, ᱥᱟᱵ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱠᱩᱰᱤ ᱦᱚᱸᱧ ᱫᱚᱦᱚ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱩᱰᱤᱢ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱛᱚ? ᱜᱟᱢᱮᱢ, ᱜᱟᱢᱮᱢ, ᱠᱷᱚᱵᱚᱨᱫᱟᱨ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱥᱟᱞᱟᱢ ᱞᱟᱜᱟᱣᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱝᱟ, ᱤᱧ ᱥᱟᱞᱟᱢ ᱞᱟᱜᱟᱣᱟ, ᱵᱟᱭᱟ? ᱤᱧ ᱥᱟᱞᱟᱢ ᱞᱟᱜᱟᱣᱟ? ᱜᱟᱢᱮᱢ, ᱤᱧᱟᱜ ᱟᱲᱮᱢ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫᱟ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱥᱟᱞᱟᱢ ᱞᱟᱜᱟᱣᱟ, ᱵᱟᱭᱟ? ᱚᱱᱟ ᱠᱩᱰᱤ, ᱦᱟᱯᱮ, ᱚᱱᱟ ᱠᱩᱰᱤ ᱤᱫᱤ ᱦᱚᱴᱚ ᱟᱹᱧ ᱢᱮ᱾ ᱵᱟᱹᱧ ᱮᱢᱟᱢᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱩᱰᱤ ᱮᱸᱜᱟᱢ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ, ᱫᱮᱞᱟ᱾ ᱠᱩᱰᱤ ᱵᱟᱢ ᱮᱢᱟ? ᱟᱢ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱜᱮ ᱵᱷᱟᱛᱟ ᱢᱮ ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱩᱴᱷᱟᱹᱜ ᱢᱮ᱾ ᱮ ᱜᱚ, ᱮ ᱜᱚ, ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱫᱟᱹᱲ, ᱩᱴᱷᱟᱹᱜ ᱢᱮ, ᱫᱟᱹᱲ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱫᱟᱹᱲ, ᱫᱟᱹᱲ, ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱫᱟᱹᱲ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱮᱞᱟᱝ ᱯᱟᱲᱟᱣᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱮ ᱜᱚ, ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱯᱟᱹᱪᱤᱨ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱯᱟᱹᱥᱤᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱚᱢ ᱠᱚ ᱯᱟᱹᱥᱤᱨ ᱱᱟᱥᱮ ᱱᱟᱥᱮ ᱵᱟᱝ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱱᱟᱥᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱡᱟᱜ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱥᱚᱡᱷᱮ᱾ ᱟᱢ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱩᱰᱤ ᱛᱟᱢ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱛᱟᱢᱤᱧ ᱞᱟ ᱵᱷᱟᱹᱲᱩᱡ ᱩᱛᱟᱹᱨ᱾